ข้างหน้านั้นมันจะเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้นกับโลก เราบอกสาเหตุมันว่าเกิดเพราะหยังนะ มื้อนี้ก็จะบอกว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดจึงสิรอด รอดจากภัยพิบัติต่างๆนี่ ก็เฮารู้จักดีแล้วว่าภัยพิบัติเกิดจากธรรมชาติ ภัยพิบัติจะเกิดการเศรษฐกิจ การเมือง สังคม การศึกษา ศาสนา หยังต่างๆนี่เป็นภัย แม้แต่สิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเฮาก็เป็นภัยเฮาหมด ทีนี้เฮาจะเฮ็ดจั่งใดจะอยู่รอด ประการสำคัญอันที่หนึ่ง ต้องรักษาสุขภาพกายให้ดี การรักษาสุขภาพกายให้ดีบ่แม่นว่าเฮาสิกินดีเด้ เฮา กินสิ่งที่มีประโยชน์ มันบ่แซ่บก็ช่างมัน ให้ศึกษาในการกิน การกินว่า แม้ว่าเฮาเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วเฮาก็สามารถสิดีขึ้น หายขึ้นได้ ถ้าเฮารักษาเจ้าของดี อย่างพ่อใหญ่บุญมีมานั่ง เมื่อปีนั้นไปเปิดอบรมบ้านลาวนี่ ลาวยังเป็น โรคภัยไข้เจ็บ เป็นมะเร็งตับ เป็นหลายอย่างนี่ ลาวจะบ่รอด แต่พอได้แนะลาวให้มาเจริญสติให้ต่อเนื่อง แล้วก็มาทำดีท็อกซ์ มาออกกำลังกาย กินอาหารปลอดสารพิษ แล้วก็หมั่นในการภาวนาอยู่ประจำ ลาวก็เฮ็ดนำทำตามทุกอย่างที่บอก มีอันใดขัดข้องลาวก็โทรไปคุย ไปปรึกษาญาติธรรมผู้นั้นผู้นี้ ลาวก็เป็นคนขวนขวายศึกษา ปรากฏว่าจะฮอดมื้อนี้ ปรากฏว่าลาวก็ปลอดภัย คำถามแรกที่เขาถามลาวว่า หลวงพ่อ ผมเป็นมะเร็งตับนี่ ลูกเขาจะให้ไปผ่า ไปฉายแสงนี่ หลวงพ่อว่าจั่งใด หลวงพ่อก็ถามว่า พ่อใหญ่บุญมี ปีนี้อายุเท่าใดแล้ว 76 77 แล้ว อ้าว อยู่มาโดนแล้ว พอตายแล้ววะ เพราะฉะนั้น โอ้ย ตายแล้ว เพราะฉะนั้น ผ่าก็ตาย บ่ผ่าก็ตาย บ่ต้องผ่าวะ เก็บเอาไว้ศึกษามันอยู่หั่นล่ะ ลองต่อสู้มันเบิ่งดู ก็ปรากฏว่าลาวก็เฮ็ดคำแนะนำทุกอย่าง แล้วก็รอดมาได้ฮอดมื้อนี้ 2-3 ปีแล้วเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างว่า ต้องมีศรัทธาในการต่อสู้ ศรัทธาในเจ้าของเด้ ถ้าสนใจศึกษา เฮ็ด ในที่สุดแล้วรอดได้ ขนาดเป็นมะเร็งนะ เพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดมาจากจิตตัวเดียว ถ้าเฮามีจิตที่ดี เอาใจใส่เจ้าของ ฝึกฝนเจ้าของ ดูแลเจ้าของดีแล้วนี่ มันอยู่ได้ ถึงแม้ว่าบ่สบายหลายก็พออยู่ได้นะ ดังนั้นหลวงพ่อก็คือกันนี่ เฮ็ดเวียกแต่ละปีนี่ตั้ง 365 มื้อนี่บ่มีมื้อว่าง แต่ก็เฮ็ดไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าเฮาแบ่งให้เจ้าของ 70 เปอร์เซ็นต์ ให้เพิ่น 30 เปอร์เซ็นต์ แบ่งประโยชน์ผลประโยชน์สิ เฮาอยู่กับโลกก็ให้เขา 30 เปอร์เซ็นต์ก็พอ ถ้าเจ้าของรอดนี่ ผู้อื่นก็รอด ถ้าเจ้าของบ่รอด ผู้อื่นก็บ่รอด เพราะฉะนั้นเฮาต้องรักษาเจ้าของให้รอดไว้ก่อน เพื่อผู้อื่น รักษาเจ้าของนี่เพื่อหยัง เพื่อผู้อื่นเด้ แต่ถ้าเฮาเอาแต่ความตามใจเจ้าของนี่ รักษาเจ้าของในทางที่ผิด เฮาก็บ่รอด เมื่อเฮาบ่รอด ผู้อื่นก็บ่รอด ดังนั้นวิธีการก็คือให้ดูแลเจ้าของให้ดีนะ ศึกษาเรื่องการทำดีท็อกซ์ ล้างสารพิษ ศึกษาเรื่องการกินว่าเฮ็ดจั่งใด กินที่ของมีพิษน้อยที่สุด ซี้นปลาหน้าเสิกต่างๆนี่ให้ลดลง มากินถั่ว กินงา กินผัก กินไม้หลายๆ อยากจะศึกษาเบิ่งว่าผักอันใดมันเป็นร้อน ผักอันใดเป็นเย็น ผลไม้อันใดร้อน ผลไม้อันเป็นเย็น ศึกษาเนี่ย แล้วก็ซุมื้อนี้เรื่องข้อมูลทางด้านแพทย์ทางเลือก เรื่องการกินอันใดที่มันจะปลอดสารพิษ มีเอกสารเบิด ทางด้านอีเมล ด้านอินเทอร์เน็ต ด้านเอกสารต่างๆ เว้นแต่เฮาจะบ่ศึกษาเท่านั้นนะ อันนี้คือวิธีการกิน แล้วการล้างสารพิษก็ศึกษาเรื่องดีท็อกซ์ เรื่องการออกกำลังกาย หลวงพ่อก็อัดแจกเรื่อง ออกกำลังกายแบบหมอเขียวบ่ หมอแพทย์พงษ์บ่ หมออาจารย์ออนชุมาบ่ หลายฉบับ แล้วแต่ผู้ใดจะเฮ็ด ก็เฮ็ดแจกหมด ทีนี้อยู่ก็ว่าเฮานี่มีความขวนขวายจะซอยเจ้าของบ่ แบ่งเวลาให้เจ้าของได้บ่แต่ละมื้อ อย่างพ่อใหญ่นี่ ลาวตื่นมายามเช้าก็ออกกำลังกาย แล้วเปิดหมอเขียวตี 3 ตี 4 เปิดหมอเขียวแล้วก็ กินน้ำแข่งกันกับหลวงพ่อมื้อละ 3-4 ขวด ขวดหนึ่งมาตั้ง ผู้ใดจะหมดก่อนผู้ใด กินน้ำ น้ำสะอาดล้างสารพิษจากข้างเทิงลง น้ำกาแฟล้างสารพิษจากข้างใต้ออก คลีนอัพอยู่จั่งซี้ ร่างกายเฮาก็มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย ประการสำคัญคือมีการฝึกฝนสติสัมปชัญญะเสมอ เพราะคนทุกคน พระพุทธเจ้าบอกว่า นัตถิอัตตะสมังเปมัง บ่มีผู้ใดฮักอันอื่นเสมอเจ้าของ ในโลกนี้เฮาว่าฮักผู้นั้นผู้นี้ ที่แท้ลึกๆก็คือฮักเจ้าของนั่นแหละ แต่เฮาไปอ้างผู้อื่นว่าฮักลูกฮักผัวฮักเมียฮักพี่ฮักน้อง ก็คือฮักเจ้าของนั่นแหละ แต่ให้อ้างผู้อื่นเข้ามาเติม มาเติมเจ้าของให้มันเต็มอยู่นะ เจ้าของมันบ่เต็มจักเทื่อ ไปอ้างผู้อื่นมาใส่ให้มันเต็ม แฮงอ้างแฮงบ่เต็มผู้อื่นนั่นน่ะ แต่ว่าเฮาดูแลเอาใจใส่เจ้าของ ถ้าเฮาฮักเจ้าของอีหลี ว่าเจ้าของกินอันใดมันแซ่บอย่าไปกิน คือสิ่งที่แซ่บทั้งหลายคือสิ่งที่เป็นพิษ สิ่งที่บ่แซ่บทั้งหลายคือสิ่งที่เป็นยา เฮาจะกินยาพิษหรือกินยาบำรุง ถ้ากินยาพิษกันแล้ว อันใดแซ่บๆ กินเข้าไป เดี๋ยวก็ได้ฮู้จักดอก เป็นเบาหวานบ่ ความดันบ่ โรคตับบ่ โรคไตบ่ โรคกระเพาะบ่ ได้เป็นทุกคน ถ้ากินมักของแซ่บๆ นะ เฮาอย่าไปถูกลิ้นมันหลอกมันลวงเฮาแต่ละมื้อนะ เพราะฉะนั้นหาอาหารกินที่มันถูก แต่บ่จำเป็นต้องแซ่บซุมื้อก็ได้ เฮาแซ่บมาโดนแล้ว ถ้าแซ่บนี่เฮาอยากเฮ็ดให้เฮาบ่ตาย เฮาก็บ่ตายแต่โดนแล้ว แต่บ่แซ่บก็ส่ำเก่า พอผ่านลำคอไปแล้วก็ส่ำเก่า เพราะฉะนั้นบางเทื่อหลวงพ่อก็เอาผักมาปั่นกินแก้วหนึ่งพอละ ผักแนวปลูกประดับประดานี่บ่เป็นยานี่ เสียค่าน้ำค่าปุ๋ย ค่าเสียเวลาหดน้ำซื่อๆ แม่นบ่ หญ้าเทวดาปลูกลงไป หญ้าส้มพอดีปลูกลงไป หญ้าบัวบกปลูกลงไป หญ้าแปะตำปึงนี่ปลูกลงไป อันใดที่เป็นสมุนไพรมาปลูกรอบบ้านเฮานี่ เฮามาปลูกไม้ประดับประดาบ่เป็นประโยชน์ เสียค่าน้ำเสียค่าปุ๋ย เสียเวลาไปหดน้ำ เฮาไปปลูกไว้เฮ็ดหยัง บ่เป็นประโยชน์ แล้วเฮาเสียค่าน้ำค่าไฟค่าแรงงานไป เฮาต้องได้ผักหมู่นี้มาเป็นอาหารประจำเว็นของเฮา มื้อเช้าไปแวะบ้านพ่อใหญ่ แพง พ่อใหญ่แพงมาบ่ โอ้ย บ่ได้มาค่ะ มื้อนี้จักเป็นหยัง นั่นแหละ ไปถามหาผักไอ้หญ้าเทวดา เดินอ้อมเบิดบ้านก็บ่พ้อ ก็เลยว่า โอ้ย เจ้าเอาผักมาปลูกเต็มบ้าน แต่บ่มีผักที่เป็นแนวเป็นประโยชน์ เจ้าเสียเวลาเฮ็ดหยัง เสียค่าน้ำค่าปุ๋ยเฮ็ดหยัง บ่เป็นประโยชน์ แต่หลวงพ่อมาเบิ่งมื้อนี้ โอ้ ได้กินยำผักสองมื้อแล้ว เพิ่นก็เฮ็ด กินสองมื้อเด้มื้อนี้ นั่นน่ะ หญ้าผักเทวดาแน่ หญ้าส้มพอดีแน่ แปะตำปึงแน่ มื้อนี้แฮงหลายอย่างนำกันแม่นบ่ มีไอ้ผักไอ้ส้มพอดี มีหญ้าข้าวตอง มีผักข้าวตอง มีไอ้ผักไอ้หอม ป้อมใส่นำกัน ผักสะระแหน่ โอ้ กินแล้วแซ่บ โอ้ย เพิ่นขอกับข้าน้อย ข้าน้อยจ่งไว้ให้หลวงพ่อ เสาวรสนะ เสาวรส เพราะฉะนั้นหาแนวกินที่มันใกล้ๆ สิ่งที่จะเป็นยาสำหรับเฮาในห่างตัวเฮาบ่เกิน 30 เมตรนะ เฮาไปหาซื้อพู้นแต่ผักในห้างในร้านมากิน คนขายนี่มันจะคำนึงถึงสุขภาพเฮาบ่ ผักแนวใดที่มันดีๆ ที่มันสิสด ที่มันนี่ เขาเจ้าใส่หยังไป ใส่ปุ๋ยบ่ ใส่สารบอริกบ่ ใส่ ยาฆ่าแมลงบ่ เฮาซื้อมากิน แต่เฮาปลูกอ้อมบ้านเฮานี่บ่เคยใส่ยาฆ่าแมลงแม่นบ่ล่ะ หมากแปบนี่ปลูกไว้จนแห้ง บ่เก็บมากิน หลวงพ่อเก็บมายำกินสองมื้อแล้ว โอ้ แซ่บ แซ่บหวานๆ รอบบ้านพ่อใหญ่นี่ ดูแลสุขภาพให้ดี ซี้นถ้าเลิกกินได้ดีที่สุด ปลาก็บ่จำเป็นต้องกินซุมื้อ เว้นมื้อนะ เอาอาหารโปรตีนเป็นถั่ว แต่สำหรับผู้หญิงนี่ถั่วเหลืองอย่าไปกินหลาย เพราะถั่วเหลืองนั่นเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ในตัวผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงอยู่แล้ว เมื่อฮอร์โมนเอสโตรเจนไปบวกกันนี่ มันจะก่อให้เกิดเป็นเกิน ฮอร์โมนเอสโตรเจนเกินแล้วมันจะไปก่อ สร้างอนุมูลอิสระขึ้นมาแล้วมันไปเกิดเป็นเชื้อมะเร็ง มันจะไปกดภูมิคุ้มกันของเฮานี่ สำหรับผู้หญิงบางคนเด้ ถ้าทดสอบเบิ่งเฮากินได้สบาย เฮาจะฮู้จักดอก กินได้บ่สบายเฮาก็งดไป เรื่องซี้น เลิกได้ก็เลิกเด้อ เรื่องหมู เรื่องไก่ เรื่องหยังพวกนี้ พวกหัวอาหารหมดพวกนี้ ปลาถึงจะกินได้ก็กินได้บางมื้อ ไปกินซุมื้อ ไข่ แฮงกินหลายหมู่เฮานั่นน่ะ ถ้าอดกินไข่บ่ได้ กินแต่ไข่ขาว ไข่แดงก็เอาถิ่มไป แต่อดกินบ่ได้คือเก่าแม่นบ่ มันก็อย่าไปกินหลาย อย่าไปกินหวานนี่ก่อให้เกิดโรคถึงได้ถึง 80 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อแจกซีดีของดอกเตอร์เปี่ยมโชค หมอเปี่ยมโชคเอาไว้หลายเทื่อเนาะ จักเอามาศึกษากันบ่นะ เรื่อง โทษของถั่วเหลือง โทษของหวาน โทษของมัน โทษอาหารรสจัด ไปศึกษาตำราหมอเขียว อันนี้วิธีการดูแลสุขภาพเจ้าของทางด้านกายเด้ มีใดแน่ ออกกำลังกาย อาหารปลอดสารพิษ ทำดีท็อกซ์ แล้วก็การเลือก รู้จักเลือกผักร้อนเย็น แล้วก็การกินน้ำสะอาด นี่สำหรับร่างกายนะ แค่นี้เพียงพอ หลวงพ่อก็เฮ็ดมานี่ 5 ปี 10 ปี บ่เคยไปกินยาหาหมอจักเทื่อ แต่เป็นหยังขึ้นมาก็ถามอยู่ ถามหมอนะ แต่เฮาบ่จำเป็นต้องกินยา เขาเจ้าถามเพื่อหาสาเหตุ แล้วก็อันนี้ทางกาย ทางจิตก็คือการเจริญสติ ทำสมาธิซุมื้อ ถ้าเฮ็ดได้หมดมื้อแฮงดี เฮ็ดได้คือว่าเฮ็ดเวียกไปนำ คือว่านั่น เฮ็ดเวียกไปนำ เจริญสติไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ เจริญสติไปนำ มันจะฮักเจ้าของหลายขึ้น หลายขึ้น ครับ ชุดละ 300 500 ชุดละ 1,000 2,000 นั่นว่าล่ะ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นไปจังซี่เลย คนทั้งหลายขาดสติ มันก็จะต้องตายไป อันนี้วิธีการรักษาเจ้าของ ถ้าเฮ็ดจังซี่แล้ว โรคมันจะเป็นหยังขึ้นมาก็ตาม บ่ต้องย้าน แต่เฮาบ่ต้องไปต่อสู้รบตบมือเขาหรอก เขาจะทำสงครามกันอยู่บ่อนใด เขาจะรบกันอยู่บ่อนใด ปล่อยเขาเฮ็ดไป แต่คนปฏิบัติธรรมตลอดเวลา มันจะมีทางรอด สิ่งที่มันจะเกิดกับเฮา มันไปเกิดทางอื่นซะ เขาเอิ้นว่าเทวดาซอย แทนที่มันจะมาเกิด คนใกล้เฮา ก็ไปเกิดใกล้คนอื่นซะ นี่ อันนี้มันมีแนวซอย เพราะนั้นให้มั่นใจในพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยนี่จะซอยเฮาได้ มีอานุภาพ มีความมหัศจรรย์ในตัว แต่ประการสำคัญ เฮาต้องมีศรัทธาปักมั่นลงไป อย่าไปง่อนแง่น ก็เลยเอิ้นอจลศรัทธา ถ้าหากว่าบ่เฮ็ดปานนี้แล้ว รอดยาก นะ เพราะว่ากลียุคเพิ่นว่ามันจะมีแสงไฟตกมายังฟากฟ้า เฮาก็นึกถึงอุกกาบาตบ่ ดาวดวงนั้นจะมาชนโลกบ่ ดาวดวงนี้จะมาชนโลก ซุมื้อนี้บ่คิดอะ หลวงพ่อก่อนสิมานี่ หลวงพ่อท้องร่วงอยู่สองสามมื้อ กินอันใดก็บ่หยุดบ่เซา โทรไปถามหมอ หมอมันเป็นจั่งใด ท้อง อ๋อ ช่วงนี้มันเป็นไอ้ไวรัส ไอ้หวัดลงกระเพาะหลวงพ่อ คนเป็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย หลวงพ่อ เฮาไปกินยาตัวนี้เด้อ ว่างั้นนะ หลวงพ่อก็เลยไปกินนำหมอว่า กินชุดเดียวหยุดเลย หวัดลงกระเพาะก็มีทีนี้ มันเป็นไวรัสมานำอากาศ อ๋อ นึกออกแล้ว ที่ว่าไฟมันตกมาทางอากาศ มันบ่แม่นไฟแบบนั้น มันแม่นโรคภัยไข้เจ็บมานำอากาศนี่ ไวรัสชนิดต่างๆ แน่น ไฟฟลอริดา นั่นเป็นแล้ว ไฟผสม นั่น นั่นไฟตกมาจากอากาศ คือไวรัสต่างๆ เข้ามาทั้งอาหาร เข้ามาทั้งเฮา ท้องร่วงท้องไหล มันบอก โอ้ เป็นตาตายดิ เป็นตาตาย โอ้โห มีพ่อใหญ่ผู้หนึ่ง บาดมา เราเป็น เราบ่ยอมกินยา เก้ามื้อนี่ตัวเหลืองหมดเลยนะ ไหลตลอด เพราะไวรัสตัวนั้นมันบ่ได้ฆ่า หมอก็เลย "อ้าว ซื้อยาสองตัวเลยหลวงพ่อ อีโมเดียมตัวหนึ่ง ฟอกซาซินตัวหนึ่ง ฟอกซาซินใส่เชื้อ อีโมเดียมสกัดการท้องไหลได้ทันที" ไปใส่ยาสองตัว อยู่ช่างมังคือกัน แม่นบ่ เพราะฉะนั้น แต่ในแง่ของชีวิตประจำวันเนี่ย น้ำย่านางซอยได้หลาย น้ำย่านางเด้อ บ้านเฮาบ่มีย่านาง เฮ็ดจั่งใด หลวงพ่อก็เอาย่านางสกัดที่เป็นไอ้น้ำกันมา แต่เอามาสองขวด เอาเฉพาะหลวงพ่อ แต่บ่มีให้ผู้อื่นดอกเด้อ สี่ห้าอย่าง ส้มพอดีก็มีอยู่แล้ว แม่นบ่ หญ้าเทวดาก็มีอยู่แล้ว แป๊ะตำปึงก็มีอยู่แล้ว หัวหอม ผักบัว หัวหอม ใบบัวบกนี่ ปลูก หมู่นั้นอย่าไปเสียเวลาปลูกมัน เสียค่าน้ำ ค่าแรงซื่อๆ ก็ปลูกไว้ประดับก็คืออยู่ บาดหมู่มาบ้านบ่มีหยังเบิ่ง ก็พอได้อวดกัน ต้นกุหลาบนะ ต้นสองต้น พอได้อวดกัน อวดแนวที่บ่แม่นน่ะ อันนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีรักษาเจ้าของเลย นะ เพราะฉะนั้นแนวใดที่มันจะเป็นยา เป็นนี่ได้ก็หามาปลูกเอา แล้วซานดิเอโกนี่พอปลูกได้ แต่ทางขึ้นไปทางเวกัสพุ้นน่ะปลูกยากเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนก็ร้อนโพด หนาวก็หนาวโพด แนวใดที่มันจะปลูกได้ ก็ผักสลัดพวกนี้นะ พวกสลัด พวกผักกาดปลูกเอาอ้อมไป ถ้าผู้ใดมีที่ดิน หรือว่าผู้ใดบ่มีที่ดินก็เฮ็ดในบล็อกก็ได้ เพราะว่าเฮาจะปลูกผักเป็นยาเด้ ให้ใกล้ๆ เฮานี่ 30 หลา 30 เมตรอ้อมๆ นี่ ดังนั้นยาหมออย่าไปกินหลายเด้ ใช้วิธีการอย่างอื่นเอา เพราะนั้นก็เลยว่า ผู้ใหญ่บุญมีนี่เป็นตัวอย่างอย่างดี แล้วตื่นก่อนอาตมาสำเร็จ ขึ้นมายามเช้านี่ อึกอักอึกอัก ออกกำลังกายอยู่นี่ นั่น